Swmei kum ta ni tuang tuang ni, tuang na sa tiki nai the, sa hou khang tina. Minute kai ko bam sini, minute padeih kum ru bam sini, asai tu baptism tuang tan tina, baptism tuang subject ka sa, prepare tu tho. Tara ko sa hou khang ne, lang na ka exam nai bam de, kum bam de, kum mi ki tu mai ni, sa hou khang ni, kum na tan de. Ani bu bai, phai e, kum mi thang thang de, kum mi ki tho. Ravguangc nuh lou tho, ta e, ta ne si sa hou khou, ni kum ma, wan guang zun ni kum the. Kum mi tuang ganv ni la tawng ge, na na bam ni nge di ki tho. Kum mi lam ni si ni tuang tan nai e. Zai, khatni si rou kai na, bun di cho, ni tu pastor kum ni tu bam bam ni, ni bam ni tu kum se nai ni, na bam ni, kum ni kan di gan, kum ni S Q ni ni, ni bam ni nai te. Tu bui sw bo, tu mi gan ko. Tu bui sa bui sw. Ni ni allow tu bui tho. As, ai ni thai bam bui tho lo ni nai, thai bam tang ni tho, sw bam tang ni tho, how bam tang ni tho, mai ko tu pai ni compromise tu te. Bui bui pan ti ni nai, allow sw bui pan ti ko hai. Sa kaloi kum kum ni the, din kaloi kum kum ni the, sw tan kum ni the, thou tan kum ni the. Ti tu ram ke sa mi dong, aniu allow sw mi dong ni dong, na se ko nai tua, ning seng thai mo tua, te ka sw lou da sw mi the, encourage lou nai ding e, sa tam lou nai ding e, twna, ka sw lou da sw mi, ning pat thai ni ni kum sw bam ding e, aniu allow sw mi tu kum ni, ning tan thai mo ni pai nai ding the, kum ni kum ni. Na se aniu fellowship sw na, na ha bam sini, ram tan lou ni, kum ni. Pai na, ni khuay dai mei, feel guilty sw na, ning la, kami ni lung ni, sa, ni mai, mai te, ni te, ni guang na mi tuang gan guay ko to, ma, guang na ni tuang tan sui ni, tan lung taram ko, kami sa, ma, ni guay ni tan lung sa, na, sui ni te. Pai na gay te, sa, te, ni guay na ri na, kariu lana, kami tuang gan, ni tuang tan, ko tuang ni, kum ni, sui ni mai, kami ni te. Kum ling guay tuang sui ni mai kum ni di the, bai thau kum ni di the, haksaeng kum e, samei kaluan thau na bammei, ta na bammei tuang tan e, Ravguangc rui na tan o, kummei tuang tan ni mei nai, ai tuang lat ram ke, Jisu Khrista ta rui na, mei tuang tan ni, tan thu, ai rui ndiu lou the, ai nu lou the, nang kan, nang kai ruang khou, akan nang kan di khou, kan di kapum khou, tan thu de, pu na sw ne, kan ne ruang, mei tan thu, nu lou bammei tuang tan de, mei aniu rui na, kadi nai de, kummei tuang de twna, aniu rui na, ning pat na, mansei akhat ning pat tuang na ram ke. Kahow rap twmei rui na, Jisu Khrista rui na, tan o, tan o, aniu rui, lat piu na, tan o, tan e. Lat piu rui khou tei, aniu khang, sui na nai the. Lat piu rui khou, sai aniu khang, kai bung nai tu ni di the, aniu khang, sa ni tu ne. Kumna, illustration khat na kum sw ni e. Florida khou hei, great destruction. Pai na tuaimei taimei akhat. Tabui sa khou sw kan ni tuang disaster ni, kum tabui akhat ni, tuaimei twmei guang the twmei sa e. Dui khou bam ni, mai khou bam ni, bek lak ni, tai bam ni. Pai na tuaimei tuang, lung tuaimei tuang condition khat sw guang e twmei sa e. Mamei tuang, Florida khou tei, nai na bammei tuang building kaguay tei, tuai ngam the twmei sa e. Kaguay na tuai ngam the. Kummei ganv guang khat na kai hei. Tuai mak nga ding, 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 ding na, ding bam e twmei sa e. Mi khou tei, reporter nunc guay na, correspondent nunc guay, tu guang na khou tei, microphone sw na, khou mei tabui khat sw na, question mak sw di twmei sa e, correspondent nunc guay na. As, tau kan di kapum khou kummei ta, aniu tuang city country khou hei, tau hei, destruction taimei khou guang na, tuai ngam the khat sw the, tabui, tabui khat sw the. Tau hei nang kai na, na di ding na bammei. Twna kakai pou khou, guang khan e twna sa e. Mei tabui sw twmei sa nang kai ding na bam hei. Twna ang na, ni khou twmei guay, ni khou twmei kumna, nai le kumna, news khou media sw tu guang question sw e twna sa e. Mei khou kakai pou twna sa e, kakai pou twna, tuai makmei kai pou twna ni. Ai zuk ni tuai bammei tuang ganv tei, tuai makmei, kakai padak makmei tu twna sa e na. Ai khou, aniu tuang country khou, aniu tuang daihmei nunc guay, heimei nunc guay rui na, kai hei zu khou rui tan hian nuh mak ge, hei zu khou rui na seng hian nuh mak ge, dai hian nuh mak ge, kauh hian nuh mak ge twna, aniu tuang kandih khou, nai na bammei, thay na bammei guay rui na, sak lou na, kai sw thei di dai o, hei di seng o, kathuan zu ku hian nuh mak ge, kummei tei, cement zu lou ni ne, dui zu lou ni ne, samei tuang instruction lou, ti lou bammei tuang ai tan, kapek, ai tan bam mak ge. Kum tina, katuang kai ti lou bam tuang e, sa e na, sdam pui na ni, samei tuang na tingmei tu. Asai hei Kolkata kaniw khou tu, kai hei saruk sanai ta chat ki Kolkata khou tu, rikdai bu kam kai nai, tuang e building akhat nai, Kolkata khou ni, tau ring nu rui ku na sa, kamak ni kai khat nai. Kolkata khou tu government nuh lou ka samei tu hei phau tu bam si kai tu ni twmei nai kani kani tu de. Kumei ti Imphal khou rui hei phau hian ni nai kumei Delhi khou rui phau hian nuhmei Delhi kani khou kumei ti bai tu saruk sanai kumna padai tu hian nuhmei bam pai nai government nuh mei na mei ni hian ni tuai ni de. Chi kumei tuang sa nai tu ni kabam kabam ti bam nai tu. Kumna mei latpiuna ai tan ka kai tuai tu mei sa latpiumei pu tu kat si tuaimei ryanramei kaumei tan ama ni kat si mak ke tu sai mei zu mei tuai na mak na uzan khang ma kau khang na mei tu nai tu sai. Mei kau tu ni so na latpiumei ni gay ni e, na kau ne. Masai ni ni khang ai latpiumei Ravguangc rui saloumei khou Jisu Khrista latdanv tiiloumei khou aniu latpiuna taanvmei twmei khou ta aniu kai pei nai the. Kumna latpiuna taanvmei tu gui so twmei kan Bible tu zaumei kan khou hei lwmna kapaap kuaklouna repent la sa kamei di the. Lwmlouna kapaap kuaklouna Jisu Khrista atuang ringbam kai pou akhang ringbam tiiloumei pu thena thai sek pak dena dui lum nina thei twmei ni Bible twna tu di dil da nina. Ta tu din tu sa tu lwmloumei tu guay ta azan ta dui lum khou twna Ravguangc sam ta Jisu Khrista sam ta asei hei aniu guay latpiumei swna aniu tan patmei hei Bible tiilou bammei tuang lam tu guay aniu guay khat siamna dui lum khou nai e twna ai kumna sa ta lou ta ni tuang nai e. Mei guayna khou ni mei khang tu thu kapa sai pou ni timik sw ni di de. Asei timik hei suaihiam tini bumaeng khou hak sei tu suaihiam guang ni sw ni di de. Kumei ni ki thu khanei khou salou tu ni e. Confuse na mak khanei sw khou asei ai dui lou ka tuang ni the na khang hei lena le sa ni guang na pla khe. Ai sian phi dam ni khang ganmei pu ni the. Ai lairik na heimei samei tu ni expect sw nu mak ge. Jisu Khrista le na nai relationship ni aniu sai tan mei khou tingkauh khang de ringbam khang de ka ni kum tan tan de aniu mei dui lou pi rui na Jews mei kumna ka gan kha gyan tu ma pa rui na mei ai dui lou pi thu tabui sa tu thuimei aniu ta deliverer zay na mei pu tuang riak khou ta ai thuimei tuang luan khou kumei the. Ai tabui sa khou tu tina step kummei tuang luan khou sa khou dui lou pi guang tina John the Baptist rui na, John the Baptist rui na khou de aniu John the Baptist bammei ta baptize kum mak ge. Bible zau ni John the Baptist tu tuang ni de aniu baptize Jisu Khrista baptize loumei pu de na John the Baptist na ni sa ra bam ni ni mei John the Baptist tu e. John the Baptist rui na khut kum tu kum tine dui lou pi guang tu guay ta nangniw rui lungning phung hei rui na nu thau rui na guang puni mi tuang Ravguangc tuang pon na dinlou bo thailou bo tu sw guang tuang nangniw lung the twmei nangniw taanv na lian khou di taanv tu lian nu dui lou mi ta ram mi na ta kha mi ni lum dui lou ni tuang di ni si lalouna dui lou ni tuang na kum tina lum tik twmei kiu nang guang tu ram mak e. Nang tuang taanv tu rui na lian nu lou tu kan the sa tuang e. Samei kani guangmei ram guang tei taw samei kumna ram akhat kage nai tu nai de na the. Taw samei ka zay loumei pu tuang thiak khou tei ai ni mei akhat sw lou khang taw nai na the tabui khat sw samei tuang step tu ni guang tuang kalingmei tuang ni kabam tu ni guang tuang kum tina nangniw lum loumei tuang thay ni thay mei khou the taw na John the Baptist na guang nunc guay khun nai nangniw khang pari kanai kanai tu akhat ta khang ti tu suimei nunc guay nangniw guay daw namei tuang taw tu lau nang pu nam le la ri di kha kakhamei nangniw sw namei tuang kalung na tan lau Zauc pi tuang la zan sw mei na John the Baptist rui na kaimei tuang cham di lou na lunghlaic tho katuang pari si repent lunghlaic tho guang puni the ana guang the Ravguangc tuang guang di kiu Ravguangc tuang guang di ana guang the lunghlaic tho nang tuang lunghlaicmei tuang thay kiu nang tuang taanv din tho di dui lou tho Dinc chuina dilou na ni Bible khou the. Kumna sai ni dilou nimei hei taw samei kumna ai ganv daimei pu tiki ai tuna sai tu phamei the. Kumna ai kumna seng mak khe twmei tuang luan pu tana mei ni dilou nimei hei taw samei kumna. Kumna ai mei dilou khou the akhang gaymei pung the twmei tuang lungc gay pung e sa ni ram e. Lungcsi tuang nu de. Lungc gaymei lungcsi pu tana bam tu de. Aniu pastor sw puni tani lungc gay puni sa kum mak e. Sai hei. Reverend sw tina reverend sw tina kakai ke kun khou suaihiam guang ni sa ni mak ge. Asei Lungba area khou zauc kai da khou Pastor sw bammei kai khun, rey nung sw bammei kai khun ti tabui tuang gay bam bo la bam tu da, ni pau ni pau ni kai khun ni te, pau ni leaders lou na. Pai na set khun khun bai, pau ni ha. Asei Christian swna bammei tuang kai khun, gay thuai puni sa, gay thuai mak ge. Zau suang bammei kai bam o. Ravkai kasi bam bam o. Kamei karam bammei te katuang karam, achievement sa nai de. Achievement sa mi kumei wan nai ni. Sa mi sport khou ling ni na, sport khou karam na bai pu tei, sport hei na sei tai na nunc guay, sport karam na nunc guay tu tai na nunc guay tu, tau he, pai na, the kau mi tuang state tuang, country tuang level khou mi the, tu mi tuang level khou tang mi, mi katuang achievement a kare. Mei tu achievement sa mi tu karam mi khou la tau mei success mi de. Mei choi yam tu tu ram ke. Achievement sa mi tu ani karam karam mi bam khou tei, katan katan bam khou tei. Guak rui mi rui na, guak phai khat rui de tu tu, guak phai khat khou tei lupa sing, sing chui, sing chui, tu. Katuang karam de achievement de mei ta. Kakai di success ho mi, Ravguangc tuang taanv taanv gay ni sa ni ram tu. Kum ti, kakai prot ram, kakai lu mi mak na the. Tu ni sa kha ram ke. Nau om ta kapa kha ti ni sa kha ram ke. Mei ni sa sui kuni ni. Ram kapu hei kani ram nau na lung kuni de. Mak ani lung kuni de. Apan jidis na pastor kai nap nai kuni lung kuni de. Lung gay ni sa kha ram ke. Jisu Khrista ni sa e. Lung si liang mei kai kun khou, Joseph le Mary khou, mungkua tu sai bol na, wei khou, bol bam ni u kan kan ni, lung ai mei kai bol bam ga. Sai ni lungba area khou zau khou, ta sai khou hu khou pung bam mei tuang, pastor ni ai rui na, padai pung kai mei, saruk sanai mei khou the, ai tau bam mei nai. Ram mei bam sun khou, pastor liang sanai mei khou ai bam mei nai. Ai dia akhat khou thang mei sanai lung mei guay ke, Ravguangc tuang simrui sw dau mei te gay hak bam bo sa khou tu. Gay thuai mak ge kani ram tu sw na thu. Tingkauh nai bam thuai ni ta la bam mei ta. Ni, katau khou na guay bumaengh tuang suaihiam, spiritual blessing. Lwmloumei, hikmei kuang tat mak khang, latpiumei tu latpau bam khang the. Tiki thu, mei ta guay lung gay puni sa khang tu ram ge kani ram khou ai. Gay hak puni tu khang mei tu, bumaengh ge, lwmmei panty khou tui khang. Jisu Khrista thei, laimei tuang panty khang de. Kum tina, sai ni, niu, diluk ni mei hei. Kum i tuang khang ni, kum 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 ni, expect tu ta mei guay tuang. Expect tuang bam kum na, niu, ning na bammei ni, lan bam kum ni e. Hei tu ram gay, sai ni diluk ni mei hei. Jisu Khrista khou, ai sei, ai puni, ring puni, rapture guang puni, mei tuang kandi aman na ma puni, ai Jisu Khrista tei, sai na tat puni ni, tai. Twmei tuang lungning kalingmei tuang dat niu, Jisu Khrista tiimalu ta. Hei the ni diluk ni mei hei. Mei mak ki na tu kak si ge mak khe. Kum tina e, sai hei. Aniu rui na. Meic guayna rui na, tuang hak na bammei hei. Kumna sai scripture reader rui pa palou mei, pa chu mei pa palou e. Aniu Psalm tuang kanei pa palou mei. Psalm tuang kanei pa nai ta. Kapuak, puak lou mei. Kam lou mei, rey lou mei, sw than lou mei. Kamei ta san gaymei e, twna sa mei kiu. Asei bammei ta de, aniu san gaymei na tau nimei ha. Baihmei pu ta ram mak ge. Meic guayna tuang mikzau khou, dui khou ta tin kai nimei ta ram mak ge. Pa kuaklou nimei tu Jisu Khrista le nangnai tuang, nangnai tuang. Tiki thu kapaeng khou aniu dui khou sakhi swlou nimei rui na sai. Aniu leader sw rui thau. Hei tu rui na ni. Mei de kapaeng khou aniu thau na tiu swna tan tuang de, tiki thu. Kaling ni pa kuaklouna, nang khang gaymei tuang laatow nimei samei thu. Jisu Khrista le nangnai. Tam sam salou kummei tei. San gay sa ku sw nimei thu. Jisu Khrista rui na. Kuaklou kummei tei di na. Mei kuakloumei ta laatow mak sai, dui lum ni tu tu. Aniu, duha, mei ni tuang kani sa, mi tu tu, how gay ni tu puni di the, leaders tu gay ni talou puni di the, lu gay ni swlou pun the, huayney ni tu bam puni de, di ki thu, nangnai kap thu, san gay ni tu bam tang tuang ge. Twmei thu ai kumna si ta salou ta ni e, mei ha. Kum tina tabui sw numei khou, san gay ni tu sa tuang cho twmei ganv khou e. David twmei pu hei ni, pai na kapap lam khou, kap ni pu khat the. Kuaklou makmei laatowmei ganv khou pai na David ryanramei pu e, David tuang panty experience sw tangmei pu. Kapum kahak ta ku tang la ni tang lana si dai. Tiki thu mei kuakloumei tuang laatow ram gay, ti kam gay chak twmei tuang. Kapanty lungctow tang David rui saloumei tuang la keng na mei tuang Psalm tuang nai ha. Pa kuakloumei tuang laatowmei ganv twmei hei. Pai na, mikdui kaimei ni laatow e tw sa e. Pingmei pai na laatow e tw sa e. Araumei ni laatow e. David tuang si hakmei tuang experience diumei ta kaguayna sa tu ram the. David tuang panty khou mei guay kum tina. Kuakloumei nai na rana. Jisu Khrista bungmei nai na rina, sanggaymei twmei mei nai twna rina, ai guang sw bam sini, khat sw bam sini, kat si gay, sangay ta mak gay. Wa puak kamei nai ni de. Sangay liangmei nei, la liangmei twmei, kiu twmei ni. David guang akhat sangam sa mei la di mei a. Aniu tu sian nai rap ta ravkai khou sui ri mei se, crore nai ra aniu ti ne. Tu bam ban de. Aniu sangay ni sini bi tam ni tu wa kan tu, tu na nai ta da pu di de. Yes, ai kumna tabui sw sw ri bam nu bam sini. Akhang mei nai rap nu the. Ai zau suang nai, suang na ravkai ni guang na, tingkum ru guay ai kaning kani di he. A, crore khat nai tang khou, ravkai guang sw ri tu ai ti sa. Kanung ni pari ka se ra pa na. A, aram mi na guay ni kapum tu, kani nai, kum tam gay zai si. Tabam mi khou tu zai ni kat zau, ti na phung wang lo. Tat tan ru, mystery kani tau ni. Kum zai ni kat pung la, zai ni kat aru la, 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 ngai kit, kit di zai si. Tabam guay ni, si mi tuang tan, gan kai di tan mi ni, si mi tak hai hai na di na. Kum na tu mi gan, kum bam riu, ni questions tu mi, lai mak kai. Tu mi sini kum bam tu na, hai tu na ting se hak ni tuang ram kai. Sa di. Kapum ni guay ta, building sw bam mi tu, ai ni la ke ni ni. Chap chana zau suang tu he. Chap chana zau suang na, building sw ta, suang ta na bam bai tu. Ai ti na question lat tu tu answer tu. Hai pui ni ke mai pui de, kum ni tu, cruiser ka nai bai de. Hai pui ni kum de, mai pui de, kum ni kum, mai ni kum de, building sw de, zau khou de. Zau suang na chap chana sw na, the tra tu tu. Ai chana building sw ni ni bai ni bai. Pa, mukmei ni kacheng di da kan tina, lungmamei tuang panty khou hei. Sumhmei khou ta, gut mak laki, aniu rana tuang, zai pum zan pum nung, approval ti lou ra. Karana nu the tuang na mei ta, Ravguangc nu the tuang na, approval hei. Nang ti kum ru zau suang lana, kaikhun pei na tu zang bana lung tam na, kapanty dui gay na, nang ti kum ru tang nang Christian ti lung sui lung tu san, Bible nai bo. Mak ge na di. Makmei khou ta ni tu nu lou tua, karana approval lou tua. O, ai kum mak tingkum zu phau ai sw ni the. Ravguangc tuang makmei karana kakhou pat tuang ningting zai pum zan pum tu ra. Hei tang ai sw. Approval karana ti ta ni na. Karana nungmei khou. Mei ti kasi lang mak e. David tu sa lou ni ta. Jisu Khrista Ravguangc tu bam tu, approval nu bammei. Kuak loumei, kuak loumei samei tu. Tabui sa tu, Jisu ganv khat ta forgiven samei tu. Kuak loumei samei hei. Ri loumei, mei tuang pa, mei tuang puat, mei tuang ta, lagan ta mei. Phungduang loumei. Jisu Khrista rui ni tu pa kuak loumei tabui kuak lou bo. Cross khou ni tu pa ni phung na ni. Phungduang loumei tuang. Bearing. Phungduang loumei. Ganv khat tuang puat ta. Kumna aniu sei hei, mei tuang bam gut bi ganv khou hei, kuak loumei tu la tau loumei hei, aniu rana kasiam mak. Kuak lou bo. Kuak lou, kuak lou nu mak tua. Aniu rana kasiam ti kau ta ni e, tan tan nu mak tua. Aniu sei lung na bammei tuang panty. Mei tu thu asei hei, thanmei tuang panty, kuakmei tuang panty, chap, tam tua. Kumna ai asei la tuang panty khou kya? Sumhmei khou tei ai na yes tu kai kum tua. Mei tuang problems khou tei sei ai na face sw bammei tuang panty khou. Kumna sei society khou ni niw hei. Sumhmei khou mei ni chum ni ngai ni yes tu kai ni mak tua. Mei kai nu sei. Kaganv katui na hei. Sumhmei hei katu kai nu khu e nu sei. Khu e tei chummei na. Katu kai nu da kha. Tei mei khumei ta katu kai nu da ni thu. Panty khou kum khou kaimei tu nai the tw na sei. Ti katu mei sumhmei khumei thu katu kai nu mei ta ni na tu. Ni panty khou. Kum ti mei ta sei hei, aniu guay, mei tuang sumhmei bam khou tei, khuaimei tuang bam khou tei, aniu rui sumhmei ta aniu ding dai ding ra. Guang tang sang mei tuang panty khou aniu guay, ding dai ding ra. Kum ti mei thu, mei tuang bam khou ta aniu, kalai pat thay mak khe. Mei tuang bam khou ta kalai pat mak, aniu pa tuang panty lung, aniu tuang panty hei. Ravguangc tuang, kandih ram suaihiam laa taw na mak ni, lungc bammei kan se nai e. Kummei zaeng khou asei aniu, alau nunc guay thau, aniu guay thu. Ravguangc tuang kalimmei tuang suaihiam laa taw khou twmei ganv khou hei. Asei kahawmei, dui lungc twmei tuang khang ganv khou aniu guay hei. Sumhmei ti khou kaluai, kaluai twna aniu. Sum khou tana na. O, hei ta nai ding ke. Hei ni kum ning ke samei khou ta ni we. Fu khou ta za, za wat khou. Kum puni ta khou ni kum kai. Kai ni ka sa khou. La tau kum e, kum kum sa ni e. Kum bi gan khou ni we. Mei ta ling mi thai ni ta khou. Asei ni tum pan di kai. Sa kum e kum ma. Ravguangc tuang siamruai sw ni ni we ni mai khou ni. Kumna na, Ravguangc tuang la keng din mi ni we gan mai ni thau ni e. Kumna aniu pui pu ra ni pu lung gai mak lau ni e. Asei dui luk tan ra. Aniu pui pu lung gai ni da sa mi tha. Sai ka bam mi church kum ni si. Dui luk tan ra, athuan lau zai pak ra. Dui luk tan ra, chia ra, tu mi ni nai gai ni na ta mak tu nom ki na. Dui luk tan ra, tek kai ne zau zang ba trut, tu mak tu nom ki na. Mei ti tu si ni so. Tau sa na bam mi tuang, sangga ni panty tuang bam mi tuang, buang na dui lou panty si. Aniu guay kaling mi tuang Jisu Khrista le, nai tuang kaling mi tuang relationship nai na sai dui lou puni tuang. Ama nai la pan the, apa nai la pan the, dingseng ni nai la pan ni di the. Nang kham lung bai ni tuang ram mak e. Kumna, anei pui pu zian ni, sing kai tang ni. Oh, apui, apui mi ka hau mi ra bo ni. Ai kiri ti nai la pan ni di ni. Ai mi, mi ti suai lou mak khang. Ai nau ka mi ti suai lou mak khang. Atek, atu ti suai lou mak khang. Atu ti suai lou sa mi. O, kum lou mi tuang nang tuang relationship ra bo, nai ka bo mi tuang si ni si mi tu guay na. Mei de sa ni ma kum mi tuang, tu si bo. Ai kut guay ni tu tuang, hey. Kumna aniu sai lung na bam mi hai. Mei ni tu tuang, hey. Mei tuang problems ko de sai ai lung kriu na bam mi hai. Kaling mi tuang suk mi khou ta ni we, gut mak nga. Mei khuay mi tu bam, ai sum thei na, ara na na kasiam na na. Mei tu na ai, Ravguangc ki pian ni, Ravguangc na tuang panty ki pian na bam mak e. Kum tu ni man ni de. Tek sai ni Christian so ni man ni de. Tingkum phai nai so ni man ni de. Aniu ka se, Bible ni, khou mi tuang ngai e, kum se, aniu, nsum bi khou tai, ka kan tu khou, bam zau khou, kaling mi kuak kum mi de, la kau karam khou, kum sa karam de ni tuang e. Kumna aniu, Bible bam ka kan ni kum zau da khou, kumna. Tiki Philip rui Ravguangc guangcdic tuang gaychamv khatni Jisu Khrista lam khou dilou pwkhou, lwmlouna kaniw ntumei ni nganvmei ni duilup the twna, ladiu tanmei kasak khang twna kanei khatni kum how e. Philip rui na, Jisu Khrista tuang gaychamv tei diloumei ganv khou, kaimei tuang lam tei kabah thay lana, lwmlouna, sai Bible style bammei ni, lwmlouna duilup the twna sa e. Kumna Philip rui na Samariamei khou kaina dinclou tina, duilup the twmei tuang khwan sw the. John akhatni Peter kanei rui na Samaria khou bam bammei Philip tuang lam tei kanei ni, Jerusalem kummei the, Jerusalem ta kanei sw the twna sa e. Paul le Peter kanei rui, o, Samaria tei Philip kaina duilup twmei tu khwan swmei ganv khou neihlamei na kanei, Bumaengh Nthanmei khou kaniw khou tiilou ni the, huayneylou ni the, kalum khalou ni the, kanei kai the twna sa e. Paul le Peter, John le Peter, kai lana, huayneylou the twna sa e. Duilup twmei ganv khou, huayneyloumei ganv khou tei, Bumaengh Nthanmei padik lana ni, neihlamei padik lana ni bam the twna sa e. Kummei ganv khou ta, mei tuang Samaria khou tei, mpeyna duai reng sina, katuang duai rui na, maansei akhat tina rou kummei tigaylou, kummei katuang duai mpeyna silana, mei tigaylou ta, mpeyna kangam nai pu khatni Samaria khou nai bam khwan e twna sa e. Mei tuang Samaria khou hei, Paul, John le Peter kanei ni kai the twna sa e. Kai tangmei ganv khou tabui sw bo. Meipu tu rui na, duilummei tuang lam duilup tuang tabui sw twna ai tina salou nimei tuang e sa na. Lwmlou mak nga duilummei pu tuang thiak ta ni, aniu tina zauclou khou tuang e. Acts ta sa tuang, aruna kanei tu khou kan e ra. Mi khou tei, duai reng sinmei, kangam naimeipu, maansei rui na sarin nai, tan tai ta ni nai, angak ding e twna, kamei mpeyna kazanc tat bammeipu khatni nai tuang mei tuang bam tu tei. Meipu hei ni mi kai ram duilup padik bam nimei thu, ai ni kage nailou khang ni the twmei ni thau duilup the twna sa e na. Kamei mpeyna kangam naimeipu, kazanc tatmeipu mei tuang bam tu tei, Samaria khou e. Kummei ganv khou, kanei kamei kazanc tatna bammei khang suang sini, John le Peter na kai tina twmei ganv khou, angak sak san kanei howlou ta tuang. Sa tu, John le Peter nai rui na kabau ra, huayney ra, twmei Bumaengh Nthanmei lat tow ra, a, kaniw neihlamei nai ra, twmei lun ta kamei mpeyna sek na si twna sa e na. Meipu ni, lwmlou mak mei duilup pu twmei thu, kummei ganv khou, kamei guang sa e na sa e Peter nai khou. Nang nai tuang pumtan tei ngam tei akhang ni ti o. Ai nang nai tuang syan ti puni. Syan ti puni ai. Nang nai ta lak mei tuang pumtan akhang ni ti o. Twna. Mei pu Simon. Twna kang Samaria pu tuang sa ta. Mei ganv tu ta Peter na tu sa so. Cham nai. Syan rui na, nang liu ni nang ning sa. Nang tuang syan ni, nang ni, man kan ni bro. Kena sa ram na. Gay ni tuang tan, nang tuang tan ma e, nang sa ni gay. Twna, duiluk tan ni puri na, gay ni la kan bam mai. Si pila la tau ni na, duiluk tan ni puri na. Samei katuang dui ram luk tu swn luk ti na bo. Ai duiluk luk ti ki gay ni ki tu mak khe na. Kaling na la tau na luk mak khe ni si. Pumtan akhat. Tabui sa khou tu, kahi rap, kalap, kahi rap, gay rap, tumei tuang pumtan ne khou tumei. Ram akhat gay ni la, kalala sa kumei tre. Duiluk lou ni syan si gay mai. Pumtan khou mei ram akhat, lari hai mai, luk na sa ni, akala sa rai mei ti na sa tau ni de. Mei tu mo na sa tau ni. Ai sai duiluk lou the, kum pumtan bumei kamei hi, pumtan nai na bam pu dui reng, sin bam pu, katuang dui reng, tuang anak ngam tan, na tuang mei tuang chuang sini. Kahaw thiat ni na. Mi nai ta hamei ti hai. Pura pura syan ti puni, akhang mei pumtan ta khang ti o. Swna mei sa mi rai pa. Nang tuang syan kian nang kian man ti e. Mei gay mi tang nang tuang nang dam lau nge na. La tau kumei sa lou kumei tuang la ken si mi la kumei thau bo. Lwm lau ma duiluk pu la tau ni si. Kumei tu sai ni, aniu guay na. Aniu tuang concept, aniu rui la hou numei tuang, aniu tuang motive kakhan ni nai. Kasiam na bam, ning na bam e. Lana. Baihmei, duiluk thei, asai thei. Syan gaymei, kuak loumei ta la tau tuang, timi chun tuang ram ge. Nui tu tu, mei kalingmei ram ge, lu tu na ge na kan ge, mak ge, nai sa ni e. Sai ni. La tau tuang ram ge, tu tu, nui ge, mak ge. Samei thu, asai mei duiluk pu hei, ringbam la tau pu duiluk ni tua. Ringbam la tau pu. Kum tina Philip rui na, luk kumei kaguay ta. Dinlou lana, sanglou lana, kaguay thaymei nunc guay ta. Duiluk kumei tuang de. Kum tina sai ni guay, alau nunc guay, duiluk kumei hei. Alau nunc guay ta, aniu duiluk kumei thu, kapa lun thaymei, kuak loumei ta la taumei, karingbam thaymei, salvation followed by water baptism nung kai ni si, aniu baptism khou thu, ringbam la tau, ta hei tang ta, water baptism, witnessing, witness. Ani Jisu Khrista thay laymei the, aniu khou la ta. Kam ta nang swmei sa lam the. Asai thu ai ni Jisu Khrista thay laymei di the. Kamei ai thei sak lu the. Ai ring khou sak the. Ka thay laymei di samei tuang. Dui khou mei khou mei ni sakhi swmei tuang tan de na. Mei khou hei, duiluk tu mi, duiluk tu mi tan pu hei, ringbam la tan pu hei. Tabui sw ri bo. Jisu Khrista thay laymei di the. Kaziap di the. Kamei amu di the. Nthanmei di the. Mei guay ni tau tho. Sw baptism ni guay tho. Mei guay ni Ravguangc tuang amu sw ni the. Nang ga khat ta Ravguangc tuang sam di khana khang. Khat si problem mak, nang di ni the. Kai mi tuang tan ta ni the. Mei ringbam khang na tu na. Mei ti tabui sw ni na sa twmei ganv khou hei. Mei hu khou hei. Dui khou nang, dui khou, lutloumei da khou. Bumaeng nang lu kai ti de. Kakal tu de. Bumaeng lu kai ti de. Salvation, ringbam twmei hei. Mei puam ta ni mei tuang kani Seitaan na e. Mei tuang thei ta mak asai ni Jisu Khrista, ai follow pu the. Ai ringmei la tau pu the nang ringbam, ringbam samei tuang salvation thei la mei tuang. La ta lak twmei tuang khang ngan pu ta. Nang kan seal diang lam mei hei. Sealing of the Holy Spirit. Bumaeng Nthanmei rui na seal sw lak ni. Hei tu dui khou ram ni. Nang rui na Jisu Khrista na puan than di ganv tre mei ta. Puan than di tuang ganv khou ta nang rui duiluk nak mak thei ni tu tho la bam tu e. Nang tu, nang rui puan than khou ra tu khou. Tabui sa rapture guang the tu tho, duiluk nak mak khou ra. Nang ring tu de. Ring na tho. Dui aniu ring bammei khang latpiumei sw Jisu Khrista rui ta nu, ta thei laymei di samei tuang, lianmei tuang, symbol of salvation. Aniu ringbam khang mei tuang symbol tei, dui khou sakhi sw dat tuang de. Rey lianmei sw nimei tuang, Bumaeng khou Jisu Khrista rui nai ka khou, ringbam khang sakhi sw rey tu the. Mei sealing of the Holy Spirit, seal diang nimei tu Bumaeng Nthanmei samei thau sau twmei ganv khou hei, Bumaeng Nthanmei rui na, ta lammei tuang ta, mei ta nu mak ge, mei ki nunc the book of life, the book of life. Ringmei tuang book, tingkauh tu nai e twna sa e. Meic guayna tu zan himei tuang book. Meic kau na sa e, dui luk khou rui na mei tuang ringmei tuang book tei hi lou khang ram ge twna sa e, mei ha. Aniu kummei tei tingloumei ge mak ge, tabui society ai join swna tu khang ram mak ge. O, di kiu the di lumei ki thu, commitment rey liangmei Jisu Khrista khou tei, kaneimei local church khou tei. Aniu mei qualification ni tei, local church member swmei. Hei kini mei kahaumei lam tei. Di ka tingkauh khou, ringmei tuang, latrik book khou tei. Tatikmei nai twna sa e, mei khou phek pa rau, mei yang, ku rap, ta rap twmei khou tei, mei yang kazauh loumei, azan kazauh loumei, mei tuang book khou tei. Mei kuang tei tuang, Satan siam bammei kuang tei. Mei tuang book, hilou bammei tuang book khou tei. Alu, mei yang liu tei, mei tei, twmei ganv tei. Bumaengh Nthanmei rui na. Seal diangloumei tei. Kalai ta lak nimei tuang. Ringhbam phangmei pui him tei nimei ta. Ganv khat na rui si mei tuang hi ba sap pa da ngam lak nimei tuang. Pu paan nai na bammei ta kathang pa da ngam lak nimei tuang. Seal twna samei, sealing of the Holy Spirit hei. Mei ta Bumaengh Nthanmei tuang book ringhbam tei. Siang rap twmei thu. Mei ki siang rap twmei kiu. Nang Jisu Khrista kaling laa ta rap twmei khang ganv siang loumei tu sa na. Vaimei tuang khang ganv khou rammei ta. Zaeng a, dui luk tanmei khang ganv khou ram mak ge. Jisu Khrista ai ta laa ta rap twmei khang ganv tei. Siang lou bammei tuang. Seal. Matanmei. Amaan ta laimei tuang. Lun tei. Bumaengh Nthanmei ta ta de. Mei ta thu. Amaan tuang ram mak the, thei tuang ram mak the twna sa e. Kummei ta niw khang, taw samei kumna. Khang ganv akhatna khou de niw, khang ganv ta kai bam e. Mpeyna mei tuang lam sa nai, ta ai, ta guayna sa la. Indwelling of the Holy Spirit. Aniu mei ding guang, ai, ta dui luk tanmei guang ram mak ge. Bumaengh Nthanmei niw khou lungclou nimei samei kiu. Peter rui na, Acts chapter 2 khou, dui luk lukmei khou tei. Kahu nunc tu Bumaengh Nthanmei permanent swna aniu khou lungclou mak ge. Mei ni thaylou ge nai, Old Testament ganv khou. Bumaengh Nthanmei hei, khat si lungclou mak ge. Kummei thu, Jisu tuang, mei tuang ganv khou tei guang Ravguangc rui na, katuang amu nunc guay, prophet nunc guay, tu muhzwng nunc guay, kummei tu tabui azuh nunc guay, guay ta zaylou the. Old Testament ganv khou rui na. New Testament guang tamei khou rui na, Jisu Khrista rui na zaylou the. Old Testament khou tei na, Ravguangc kamei rui zaylou the. Amu, muhzwng nunc guay khou ta dinclou lana, duanglou lana, tihoulou lana, kage na instruction tiilou lana. Asei New Testament guang tam khou rui, Jisu Khrista rui na, kapumc phak rui duanglou lana the. Jisu Khrista thei na taw sa kamei tu kumna. Ai nunc bam kasiam ta puni the, ai nunc lang guang na puni. Tiki ta nangniw khou comfort swna bam ni ta lamluailou khang, another comforter, nangniw ta lamluaina ma, nangniw lungctuang na bam khang, nangniw ta zaylou khang, ai di guang na puni twna samei tei, Bumaengh Nthanmei mei tu tho. Jisu Khrista na period rui na ngam, Khrista sam puni, Bumaengh period khou tei. Mei guang na mei tho, Acts chapter 2 khou tei na, church si khou gay na the, rayang church khou mei hei, mei ni baptism thaylou khang e. Mei khou church khou mei khou, khou mo, Peter tuang, pari tei su lana, lunglai lana, dui luk lukmei ganv sing thumh khou ta ni, Bumaengh Nthanmei kai lungc khou le tu sa e. Mei Bumaengh tei, permanent tuang, tingsaengzaeng tuang lungc khou tuang Bumaengh e na. Mei ringhbam phang lungc khou kai e. Asei niw mei tuang Bumaengh tu mak thu niw ringhbam phang mak ge. Mei ringhbam phang khou guang na mei tuang e. Mei tuang ringhbam, mei tuang Bumaengh tei. Mei tuang ringhbam phang khou tu thu tabui sw ni bo. Control of the Holy Spirit. Taw tu Bumaengh ta sw thau puni the. Bumaengh ta duang puni di the. Mei pu thu. Paap taanv riu. Zauczang riu. Mei kuan riu. Simei tuang taanv taanv riu samei. Ai ta ni na ning bam sini. Mei tuang Bumaengh ta taw control nam sw puni di the. Kummei ganv khou, sealing of the Holy Spirit. Bumaengh ti puni khou puni di the. Mei tuang kaguay, mei tuang Bumaengh tuang taanv kaguay hei. Ringhbam phang kummei tuang ganv guang khou. Hei ta dai thei ta kummei kiu. Ringhbam phangmei masei thei ni tuang samei pu tei na. Aniu rui sa khat e. Ringhbam phang sini. Hei ta pun de, paap taanv mei thei, pun ning ning bam ni sa nai e. Paap taanv mei pun thu ringhbam phang tin tin thei nai de, mei ha. Mpeyna kalam pey nai tu ne, mei ha. Samei tu, Jisu Khrista, ai lau kau pat twna kalimmei tuang silver kaina, ringmei tuang book hi kai kummei tu. Tingkauh naimei ringmei tuang book na zat hi kai kummei ta. Ganv khat na khiat nuhmei twna sa na si, sealing Bumaengh swlou kummei ta. Mei kau kazanc ki kai lou kum sai tho. Pa tuang ni ning pa sin nang ta na tuang mak the. Control tari na Bumaengh control kasu tan kani the. Ha la ni ra e tuang na ko ding e. Su kasi lou ni ra e, mei su kasi ta kang pa tuang pa ni nu ko ding e. Tu ni nang sin mei photo ai tu nu ko ding e. Sam te. Bumaengh tu zai mei ta ni di the. Rak ai ku liau nang sin ai ai a ku liau ni bam bam nu de de na ka to di ke to. Ai mei ai kum sen sui kum sam. Nang ra lung lai siam siam kum ta mei to. Mei tu ringhbam phang tu tu de. Mei tu to. Kamei tu to. Nan Christian kai wan ni tuang the. La bam tu ni. Ni pa pai ni ka sen wan ni de. Kummei tai. Apui apu ne lang mei tan ai tan pa tu ai sui ke. Atuang church tu kahawmei tan ai tan pa sui sam de. Theng ta kaguay na, duilung guay hu nai ngam nimei tuang khou guay di tini si mei na. Mei guay nai ta na duilung ni tuang kum thu. Asei kuak bammei tuang rai ni tuang suaihiam ta ni guay ta tau ni na. E hei kaguay bit lou tu. Kap ti kalung khou tu bum bam na. Asei kalan khou hei minister ni guang lou puni. Ai ni duilung nung lou puni. Lakeng asei thana nung khum lou puni. Thau lou puni. Nda niau tu ni lou kai ku lou puni. Mei kau Lord's Supper nai. Lord's Table nai, mei khat ai kong tu puni, tu lou kau tu zam mun de. Zang tu zang zam mun de. Hei tu ai kini tu ai certificate phang mun, phang phang mun de. Ai pui a tum tau tu de. Ani rui ning lang tu nu ma tu a. Thai pi lang tu nu ma tu a. Mei kong mei kong tu pai na na. Kong ni tu tau sa mei kong ma. Ani tu pan ti kau. Kai tu pai na tau ni e. Kong ni tu tau ni pai na. Kalam pai ni kau hai. Ani tu pan ti suaihiam lu mo ni e. Mei ni tu ma. Ntau ta rui ko ding tu e. Kumna kum twna sai hei kula ta sa kan e. Duilungmei hei, alau ta ni lu mak ge, ram thai bam ta ni lu ge, ka pa kum thai ta. Kumna ni tu nunc pum pum e. Kazin lou mak ge. Tabui sw tini so mei hei. O, tu tu rani ni guay. Zauangmei ganv khou, kasek mai e. Ani Old Testament ganv khou tei, ni sai. O, Jews mei, Gentile mei akhat rui na, Jews mei kum Judaism guan ni mei hei. Isam sam na guan ge ni guay hei. Jews mei, Gentile mei khat rui na Jews mei guan ni mei hei. Judaism guan ni mei hei, tabui sw guan bo kami ganv khou ni tuang. Kari apai nai. Mei guanmei nunc guay tei proselyte tu mi ta. Ani rui proselyte tu te Gentile mei Jews mei guanmei tei de. Mei ni thai bu khou nge guay na. Mei tu guan ni sam sam guan nu ma tua. Mei kiu Gentile mei nu thu. Aniu tuang ra thu, thingtau the samei kaganv tak kan the, ba ra the khat ni twmei tak kan ni ki cho ni tuang ra thu Gentile mei tu ni, tiki thu, Jews mei tuang Ravguangc thu, Ravguangc mei the, twmei nai tak kan the na rai nuh mei na. Kum tina, Jews mei rui na, Gentile mei tu kau nuh mak ge, mob thu kai nuh mak ge, mob mei tu kau nuh mak ge, hei tu kum nuh mak san, pai nai tu the rai nuh thu. Kum ni thu mei kau tu kaba thai na, ai Gentile mei tu ai guan khou the ne, Jews mei guan mei kaguay hei, proselyte na kau na, mei ni guay convert, proselyte san convert na the. Tabui swna kaniw kalai pa kumbo na, pai ni kaniw kani kalam nai tu si. Mei ki tabui bo twmei ganv khou. Ai hei guan ni thei twmei ganv, proselyte twmei hei. Ai rui na, amu deng tu ta na, khou na bam ni nuh e, kum ni the ni guay, tabui sa tu, rui akhat, phi ni bam nuh e, mei ni kat ta de. Rui liang mei tu step ha. Kat tu na kamei rui la na kasiam na khen na zek zin ni ganv khou. Ni number one ni the. Kanei ni mei tuang ganv khou tabui sw dam ni bo. Rey nunc khou, gi ruangmei samei ni, circumcise samei ni, pai ta naumei tuang kaganv khou ta, mei Judaism, Jews mei na practice rey ni the, mei na Abraham ni ganv ni, mei na, tau khou ni sw ni sw ta mak khe. Mei khou hei, gaymei na tare te thu, ti, zeng kasat tu ni kumna sw the, tabui tabui khat tu the, ram thai bam guay ni, guang ta mei guay kumna, gi samei mak sw the mei tei na. Mei tei ni tabui sw ba twmei ganv khou, asei tu ai kandih khou, mei tuang kandih ram khou bammei khou rui ai masei, lat tap tamei, Ravguangc tuang covenant, larian ta ai, larian ta khatni atuang relationship hei, Ravguangc le nai sam the samei tuang, pum mak swloumei tuang sai kaganv khou tu thu. Aniu gi ruang samei na. Aman na lat namei tuang, aniu tuang pum ta Ravguangc tuang, latdanv covenant, lat, tabui sa tu, aniu, Ravguangc le nunc na la bammei, tii la bammei tuang, latdanv ni khou tei. Aniu guay tei, kariu the, ai kiu ni sa tu, mak swloumei tuang, design kapum ta kasiamhmei tuang aniu ta sai. Mei kumna kanei ni khou ta na puni ni sai. Kumna kathumhmei khou rui na. Gaymei na bam pu, tumei na bam pu, dui luk dat ni tei. Kaniw tuang ganv kha. Mei dui ram luk hei, ta samei kumna, amu nunc guay bam puni tw sai gaymei tari tu. Kum amu nunc guay tei rui na, zauc na gut mei ganv khou, duilung khou ta karana, taw ganv kum mak khe, paliu duak duak ni sai, naked sw ni sai, mei ganv khou. Duilung khou ta paliu duak duak ni gut na ni karana, lup kai, lup tip, mei ganv khou ta kum kum khou, karana bam sw sini, tangmei tu phui nai mumei ta, mei ganv khou ta. Dry spot na ni, dui khou tin ganv ganv khou, kakia la si, tak tu phui nai mumei ta sai, Jews mei guan ni mei ha. Karana ta kum na, ta kum phey ban pui mumei ta sai, tam tin chui tu za the. Kuang e dum thiak khou. Karana paliu ta kum na dui khou tei, lup kai puni, mei ganv kakia la si tin nai mumei ta sai. Mei tuang kathum tuang na, lup kai ni tu phuk khat tuang za de. O, tabui tu bam puni, kamei, Judaism ni the, Judaism ni, declare sw ni tu e, problem mak khe tu sai. Tumei rui lup puni tu thu, tumei guan ni thu ni, proselytes ni sa tumei ni tu ni. Tumei khat rui na, guan ni thu, taw samei tuang guan ta kai na, dui lup ni mi tuang ganv khou ta. Amu zauc tuang mi ta na khou thu, tumei tuang ni thu, ganv ni zauc tuang sa kabai de, samei tu kaniw naked guan ni thu, dui khou ta. Kum tina mei khou tumei na rui na bam puni ta. Mei ti gan taw samei kumna, lup na, pui, kat pui nai mumei tu sai. Mei ta phukmei swna, mei ta kiu the, sai thu. O, Ravguangc mei di the kamei kan ni, aniu khat ni di the samei the. Jisu Khrista zay ganv khou ramh mei, taw Jisu Khrista zay ganv ta ni ta, akhat kau sw ni, mei ganv khou ramh mei thu, mei tuang riak mei na, Jisu Khrista mei samei dau khou tu ni, mei tuang riak khou tu ra. Kum tina aniu duiloumei sai hei, mei khou tu follow sw bammei hei, John the Baptist ni mei tuang idea ta nai, ideology tei kummei tang bammei khou nai ngam tang bam the. Aniu sai guang namei ni, paap kaguay ni kuak namei tuang, duiloumei tuang symbol aniu, lup kum kum a, mei tuang guangmei ta aniu, lup tuang e, aniu, idea ta nai se, kumna, nai bam khou tuang e. Kumna sai hei aniu, Bible khou thuk na zauc khou twmei thu, Philip rui na, kummei thei Peter rui na, khou rui na, sana duiloumei tuang guay tei, lwmmei lat na ta de duiloumei hei, mei phay duiloumei gay. Kabah thaymei lat na ta de duiloumei hei. Mei kaguay tei rui na, suaihiam kuakmei laa taw puni, Bible kumna khou ni bam e. Aniu, pung kasat makai ni kai dam di ni, aniu khou ni khou ni mai dam de. Kumna, aniu mi guayna thay na bammei tuang Bible bam de, thay na bammei tuang pary de, duiloumei tuang aniu common suaihiammei tuang pary, duiloumei tuang khou, aniu church khou hei. Kummei tiki thu aniu sai ni, sa dat na kage nai tan, tan na bam the sai. Aniu thay mak tu tuang ramh mak e, tiki thu aniu kaganv ni khou tining taw kalui tamei tuang e. Kumna sai aniu guayna duilou kummei nai. Nkhuaymei khou tei, kalai khou. Summei khou tei aniu gu tu khou, kalam thay khou, kabah thay, kumna duilou ri khou. Suaihiam laa taw puni e, kumna salou ni tuang nai e. Kumna sai hei, aniu thuk na zauc kanmei ganv khou hei. Duiloumei twmei ni, sam sam na aniu guay, luk ram gay. Ai ni, nang ni, duilou kummei hei, kabah thay na, luk ram na, kuak kum laa taw puni e, twna duilou kummei thay na bam e. Kumna, aniu rui na kasaek kasa na bam e. Duiloumei twmei hei, thidua ram gay. Kazit lou bammei tei kiu dai. Alau khou tu rui lou bammei tei kiu dai. Thidua ram gay. Kari na kata pana bammei tuang dai. John the Baptist rui na singthumh lou kummei tei, kummei nunc phum phum lou bam ngam ni tuang ram gay. Kummei thei Peter rui na singthumh lou kummei tei, nunc phum phum lou bam ngam ni tuang ram gay. Timik na na khou, kummei tu sw tina sa, kazit lou tuang kummei samei ni khou, kasaek study sw kummei tuang, mak tuang ram gay na ram de. Ni khou ni khou kasaek ni nai ram, ni question ni sw bam tu de, la ni kana sa kummei tu kumna. Pai na ni khou kumna sa na, kummei thei ni khang adi na, kummei thei, anu de nu mak ge kabam tuang ram mak ge, sa bam tuang bam de, kummei ni khou ni Baptist mei ni khou guay khou. Kabah thay lou na, ringbam na ta ni pu rui na, duilou ni na e. Meipu hei, nunc meipui hei, nunc phum phum ma ni guay, lou ni na e. Meipui thu, Ravguangc tuang amu, Ravguangc tuang mu zung, Ravguangc tuang gaymei ziap ni the, mei khou ta lian ta ni tuang the. Kum ta diu, kalingna, launa, thayna, duilou khou, twna sa ni tuang e. Kumna, thay mak nga, laalou e tu thu, kala, Simon rui na laa taw kummei ta ni how e. Nang tuang sian ni, nang ni, aman puni di the. Nang khang gaymei tuang tan, nang tuang dam, nang kazauh mak ge na. Duilou tanmei pu ta, salou kummei ta. Aniu laa taw mak sw khou mei tu thu. Mei ta aniu laa mak ni ge mak ge. Kummei tiki thu, asei hei, lwmlouna duilou kiu khang. Khanmei tuang gaymei tuang sian laa taw, aniu laa sw khou mei. Kaganv ni tan na bam e, tiki thu kumna aniu salou ni tuang nai the. Kumna duiloumei tuang lam pey aniu sa tuang nai e. Duiloumei tuang thu, tiki thu, taw samei kumna, aniu kaganv ni ta kummei thei lai na ai. Na gaymei ni kumna sa lak the, kummei tiki thu, aniu kalimei tuang, dilummei tuang, pou pey sw kho. Twmei tuang ni, thanmei tuang suaihiam laa kho, kalimei laa kho. Twmei tuang point khou na ai kumna, gaymei kumna sa di tuang the. Kai se sw lumei kaguay khou, Ravguangc sw bumei nai sw di tho. Maniw kalan hei, tan foundation program